कहाँ जल्दी है? हाँ, हाँ, इहाँ। ए, थोड़ा, थोड़ा। जी, नमस्ते। नमस्ते। तूने ऑनलाइन बियाह कर दिहा है? हाँ। तो हमहू भगा आवत है, हमहू बियाह करे है। शादी करनी है? हाँ, हाँ, शादी करे के है ना। एकदम पागल होइ गई, मोबाइलिए में देखे मैसेजवा, पगलाई गई एकदम। हमरे चैन, नींद ना आवत है, हम हाय ना लागत बा। अच्छा। रातिये दिन से बैठा रही तो मोबाइलिए में देखे मैसेजवा देखत। तुम्हारे पास क्या क्या है? हमरे पास बहुत कुछ है। जैसे क्या क्या है? 36 बोरा मसाला, 32 ठी बोकरी, 120 बीघा खेत, 72 ठी नारा है, 52 ठी तालाब है। अच्छा, एक काम करो। हाँ, तालाब है, बहुत मोट मोट पहिना जिया है। ओह, तुम्हारे पास तो बहुत कुछ है। हाँ। अच्छा, ठीक है, लाइन में लगो, अभी बताती हूँ, ठीक है? हो जाए पक्का ना? हाँ, हाँ, जाओ लाइन में लगो। हाँ, ठीक, ठीक। मैडम, नमस्ते। अरे, काहे ठेला काहे यार भैया? अरे, लगी भैया, रहा। आपने कोई विज्ञापन करवाए थे का? हाँ, करवाए थे। शादी वाला? हाँ। तो हमको भी शादी करना है, हमारे पास बहुत जायदाद है। क्या क्या है, बताओ। हाँ, अरे, चपासन बीघा जमीन है हमारे पास। हाँ, 15-20 ठी ठाठ भैंस है हमारे पास। हाँ, और ट्रैक्टर, हाँ, कम कम होइए 70, 80, 90 ट्रैक्टर होबो करी हमारे पास। भट्ठा है, कबहूँ चलबे ना करे, हम जान ले इतना बड़ा है हमारे पास। अच्छा, तुम्हारे पास बहुत कुछ है। हाँ। अच्छा, एक काम करो, लाइन में लगो, अभी बताती हूँ, ठीक है? तो बियाह हो जाएगा ना हमारा? हाँ, हो जाएगा, लाइन में लगो। कहाँ, यहाँ खड़ा हूँ? हाँ, वहीं पे। बहुत तेज भूख भी लगे, घरे खाए हुए ना, जल्दी जल्दी भागा ठीक चला है, ठीक पेपर है, देखे जाओ, जो। पहले खड़े हो लाइन में। अरे यार, जा, जा, कहे ठेला वाला जिन ना। जा बे, जा। नमस्ते मैडम। नमस्ते। अरे, इतना सुंदर, तबे तो हमरे लगे मैसेज वही बड़का आई रहा। हम भागत भागत अइसन ठेलत पेलत चला आए हैं सबके बीच में। अच्छा। हम बियाह करब तोसे। अच्छा, क्या क्या है तुम्हारे पास, बताओ। हमारे पास? हाँ। हमारे पास पूछबे जिन करा के का का है। अरे, फिर भी बता दो क्या क्या है। 151 ठी गदहा जिया है। और जनबू का है? हाँ, बोलो आगे। ऊँट, ऊँट हमारे बाबा, का कहा थी, नुकसान में इतना जिया है यहाँ, इतना जिया है यहाँ, जना घरे आइन ना पहुँचते। अच्छा। हाँ। तुम्हारे पास तो बहुत कुछ है। अरे अबे और कुछ बतावे चाहत है हम। अच्छा, बोलो। ट्रक जानत अहा, ट्रक? बताओगे तभी तो जानेंगे। ट्रक हमरे, का कहा थी न, 100-150 अहइँ। समझ गए ने? अब हमसे कर लेबू ना बियाह, अब हमसे बियाह कर लेबू मैडम? हाँ, हाँ, कर लेंगे। अरे, एक चीज भूल गए। क्या? बताई, खेत, खेत ना जानत होबू? बताओगे तभी तो जानेंगे ना। खेत ना, 1121 एकड़ हमरे खेत है। इतना बड़ा जमींदार है हम। गेहूं चाउर गल्ला इतना होत है, इतना होत कि पूछबा जिन करा। आ खाई थी ना खरीद के, बड़का मनई अही बड़का। एक काम करो, वैसे तुम्हारे पास बहुत कुछ है, एक काम करो, लाइन में लगो, अभी बताती हूँ, ठीक है? इनका सब घटा दो, पहले हमसे बियाह करू। अरे हाँ, हाँ, ठीक है, करूँगी, जाओ लाइन में लगो पहले। ठीक है। मैडम, नमस्ते। नमस्ते, नमस्ते। क्या, ऐसे क्या देख रहे हो घूर घूर के? बहुत खूबसूरत हो। वो तो मैं पहले से हूँ। क्या बात है, क्या बात है! बोलो। बस, तुमसे शादी करने के यहाँ पे चले आए। अच्छा, वैसे शादी करोगे? जी। तो बताओ, क्या क्या है तुम्हारे पास? मेरे पास? हाँ। तीन तीन जेसीबी। और? नौ ट्रैक्टर। और? अरे, और की बात छोड़ो, मैं तुम्हारी इतना सेवा करूंगा, ओ। रात दिन तुम्हारा पैर दबाऊंगा। अरे, बस करो, बस करो। अरे, मेहरा का यार तू। कसम से। मेहर गुलम्मा है यार, यार। कसम से। दूर रहो, दूर रहो। बहुत तुम्हारी सेवा करूंगा। अच्छा, ठीक है, जाओ लाइन में लगो, बताती हूँ, ठीक है? तुम्हें मैं खाना बना के खिलाऊंगा। हाँ, हाँ, ठीक है, ठीक है। और तुम्हारा बिस्तरा मैं बिछाऊंगा। ओके, ओके, कोई बात नहीं। लाइन में लगो, नहीं झगड़ा होगा, मार होगा। शादी करोगे मुझसे? हाँ, हाँ, करेंगे, लाइन में लगो। तुम्हारा मैं बहुत सेवा करूंगा, रात दिन सेवा करूंगा। ओके, ओके, ठीक है। अरे यार सुरेश भाई, सुना पहले, जब ई चश्महवा इतना सेवा करत बा, त हमार तो शदियो उल्ल हो जाए का यार? बेकारे हो जाएगी फिर। ई तो मार गोड़ दबावत बा, बिहान कपड़उ कछारे। गुलम्मा है। गुलम्मा न पुलम्मा, हम उठा के दई मारब की। ई खोचहवा देखत। एक काम करो, ऐसा है कि लाइन में लगो, बताती हूँ, ठीक है? लाइन में? हाँ, हाँ, उधर साइड में लग जाओ, बताती हूँ। बढ़िया बा। अरे, लाइन की बात छोड़ो। चलो, हम दोनों शादी कर लेते हैं। हाँ, हाँ, करेंगे, पहले लाइन में तो तुम जाओ। मुझसे ज्यादा प्यार कोई नहीं तुम्हें देगा। मैं जानती हूँ, जानती हूँ, ठीक है, जाओ लाइन में लगो, बता रही हूँ। अरे भगवान, लाइन, अरे बाप रे, कोई पहुंचा ही ना, यहाँ बियाह करैया लाइन में लगा। नहीं, वैसे पढ़ा देबा इनके ना। लाइन में लगो, 36 32। अरे यार। सीधी है, चले आए हो लाइन लाइन शादी करने। बात हमको पता था बे। हाँ, अरे रतौनियो से पढ़ा दिया, शादी करे या, गोड़ दबाओ तना यार, रतौनी पढ़ दिया उनके, हाँ। जाए दे। हम सब इतना नंबर लगाए हैं शादी करे के। कहाँ? बताओ। ओ। ई मरलावा बुढ़वा कहाँ से आई? ई मरलावा शादी करे या, यहाँ देखा पहले। ई मरलावा बुढ़वा कहाँ से आई? बताओ। गिर गया। अरे, नाम मैडम क्या जी, प्रणाम। बुढ़वा गिर गया। ओ, देखा। बोलो। अरे यार। दादा रहा। अब हमारा हो गया, अरे। बोलो, अब बस मुंह घूर, घूर के देख रहा है। हमारा, बोलो, शादी हो जाए। कुछ। अरे, ये देखता ही नहीं है, अरे। अरे, कहवाँ गोड़ दबाओ? अरे, तू तो बहुत नीक यार। मैं तो पहले से ही खूबसूरत हूँ। हाँ, तबई तो देखते देखते ही मैसेजवा भागा चला आए। अच्छा, ये बताओ, तुम्हारे पास क्या क्या है? हमरे? ई कहा का नाहीं बा? ऐसा कहा, मैं तोहार गोड़वा देखी। अरे, अरे, इसे कोई जरूरत नहीं, बोलो। ये का केतना नीक बा। अच्छा, ऐसा करा, तो हमई से बियाहवा करा। आपके पास क्या क्या है? हमरे? हाँ। हमरे पास 140 सिनेमा हॉल बा। ओ। हाँ। और? बस है, करीब 40 बस बा, ज्यादा नाहीं। हमरे 70 ठी डाला है। अबे बुड्ढे, क्या डाला डाला कर रहा है, हाँ? क्या डालूं? अरे, डाला, डाला गाड़ी। ओ, गाड़ी बोल रहा है? हाँ। तुझे शर्म नहीं आ रही है? मेरे पिता समान हो, आए हो मुझसे शादी करने। अरे त लाइनिया मा जवन का कहा थी ओका, जवन इतना बड़ा मोबाइलवा में आई रहा। ऑनलाइन। हाँ, उहए, उहए बचवा, ऑनलाइनिया। अब त हमसे बियाहवा करबू। करेंगे। हाँ, ऐसा है मैडम जी। बोलो। मरचा केतना झुराइ जाइ, लेकिन ओकर तिताई नाहीं जाइ। एक काम करो तुम। हाँ। जाके लाइन में लग जाओ, ठीक है? लाइन में? हाँ, जाओ, लग जाओ लाइन में। ठीक है, लाइन में तो लागत है। आवा बुढ़ऊ, आवा तो। हाँ। शादी करेगा। ध्यान करे रहो। ए बुड्ढे, लाइन में लगो। इधर आओ। जा पीछे। ओए, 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 लाइन में लगो। अरे जा ना, खेलब तो बाहर जा, जा बाकी। हाँ, यार देखा पहिले। हाँ, का देखी? अरे, कपड़ा। मेरा का पता है, यार। यहाँ बियाह करे जवान लड़की से। चलइ क सारे क पंगत नाहीं। हाँ। आज सर बियाह है। अरे, अरे, तू सुन ले, ए, ए, बात सुना, बात। गंदा तो पहिले। ए, बात सुना। हाँ, सुनावा। बर्धा बुढ़ाइ जात है, लेकिन हराई नाहीं बिसरत बचवा। कल्टीवेटर के जमाना आई है। चुप। समझा? तो कूड़ तो सोच गया है ना, जो ना, वैसे अरे भाई, तो दाब दे, ढोलवा ना, तो चला जाला। अरे, खोटा। जाए दे। चल, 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 चल। लगा बुढ़ऊ, लगा रहा, लाइन लगा रहा। पता नहीं कहाँ से कुत्ते आ गए, मेरी जान खा रहे हैं एकदम से। मैडम जी, नमस्ते। पानी ले आई का बुढ़ऊ तोका? और मैडम जी, का हाल है? ठीक है। मैडम जी, इतना बड़ा जो मोबाइल ना होता है मैडम जी। हाँ। उही में न जाने का मैसेज आवा रहा, पढ़े तो आप शादी करे खातिर कहत रही। वो बात सही है। तो मैडम जी, हमरे पास कुछ बा नाहीं। तो क्या बनेगा? लाइन में रहो, लाइन में रहो। ना हमरे पास माई बाप हैं, ना हमरे पास जमीन लाइन में रहो। जायदाद है। एक मिनट, एक मिनट, मैं हूँ आपके साथ। तब तो मैडम जी, बहुत बहुत धन्यवाद जना आप अबहिने मान गए, नाहीं तो आप बहुत बड़वारे किए ना, जल्दी गरीब को दुहाई नाहीं होते। तो चलो, चल के शादी कर लेते हैं, ठीक है? चलइ मैडम जी, एनकर से का होइ? कुछ कुत्ते ऐसे भौंक रहे हैं। अरे यार। चला मैडम जी, आओ। देखा भइया, अपना सबे केतना इंतजार में खड़ा है कि अब बियाह होए, अब बियाह होए। भवा? वो तो हटावा वाली है, चला गया। अरे माँ, जाए लग सका हमारे कई बीघा, बियाह कर ले। खेत बा, बकरी बा, का माँ गिनावत रहा। देश के भाई, कूद के। ना जानी कहाँ से लकड़बग्घा आइ, बस ये निकले चला गवा। अरे बचवा, अरे यार, हम बहुत कमजोर एकदम रहा यार। ए बुढ़ऊ, हाँ। बकबका। आवा चली यार। आपन आपन नसीब है। चला भाई। अच्छा। आवा, आवा चली। न खाया, चला, सब अच्छा, चला, आवा चली। चला, देश के भड़ुए सारे कूद जाते हैं बियाह करे बरे। सारे बियाह है ना हो।